करे नाना पीरिया, करे घणी धुंधड़ पड़ री ने, करे यहाँ के कर रियो है? घरे जाओ ने, हुवो के मांदा वई जाओगा नी। अरे काकी, लेना नी वेरा आवे हो, पाणता करनी पड़ री है, धुंधड़ हो ने कई हो, खेत तो पाणा पड़ेगा आगे। अरे पीरिया, लाइट आई कि नी? एक घंटो वईयो, स्टार्टर मेरे बैठा बैठा। लाइट काटी से जबकी नी मारी वापस। अरे प्रभुदा, अरे मोय एक घंटो वई गयो है, लाइट तो आई ज कोनी है। मु तो तप लगाई ने बैठो तो कूड़ा पे। कई करा, दोपहर की 1:30 बजी री है, पशु लागी रियो है सुबह की 6 बजी री है। मौसम तो देखो तो साथ ही नी दे रियो किसाना को। अरे पीरिया, ई लाइट आई जा तो पछे जावा घरे। ओ, अणी मौसम ने तो सब फूल मार कर दिया आपणे धणा की ने रायड़ा की। के तो पैदावार ही कम वेगा, भाव भी कोनी ने पैदावार भी कम ने। कई करो हो, खेती खर्चा चलाओ। ए काय शांति, तू ठंड ठंड में के रबड़ती फिरी है, हुई जाओ कोनी घरे। अबा निंदो खोद दो ना सालीन जो ने, काटवा मेला को भी कई नी आयो, हैं? हुवो कोनी घरे, मैं तो पाणता हो गाँव में, थाई कई काम है। ओ प्रभु दा अगले भरे, ओ सारधन भैया, यो माहौल तो सही नी हुयो, तड़को तो ही नी रियो ने। अरे सारधन भैया कुड़े आया ने, घरे शागा बाजे आदणो, गाजरा, मुर्रा, वटला, कई ज कोनी, मेथी, कई की शाक कोनी, कई वणाऊं। तो मु आज आई कुड़े, तगारो खाण शाक लई जाऊं, दो चार दिन ती वणाऊं। और रोज दारा खाई खाई ने काई वई गी मु तो। अरे माहौल असो वी रो है तो भज्जा वणाओ घरे के। भज्जा वणाओ, रेजा वणाओ, लापसी खाटो वणाओ, हैं? हाकर कन बापी ने खाओ। कई दारा के पासे पड़ी रिया खाओ, काकी थी। ए पीरिया कई कुए तो, माए पेमलिया भाई जी। अरे, आठ दिन वईया वणा हापड़िया ने। ये जती ठंड हाउ हारी शुरू हुई नी है, धुंधर धुंधर। जती हापड़िया ने के कामे दे रे खेते। ओ, दो दिन थी मैंने बस जान लापसी वणाई। और दमुका पे दमुका मारे तो मैं आखा घर का जाया कर दिया वणा ने। नाम मत ले तू बस जाको। तो अशी करो कोनी को। धमुका मारिया भी तो वणा थोड़ा हो, गाठो माल खवाड़ोगे। हो दाणा को हलवो वणे खवाड़ो वणा है। वेसण ने आलू दूर राखो वणा थी। हाँ, दाणा को हलवो जो खवाड़जो थाने। तो कई भी को थी, अरे कली कली खिली जा वणा की तो। अरे कली खिली खिली जा ना, खुशबू मारेगा भी है। अरे मेरे शबरेड़ी, दमुका बंद वई जा वणा का। थोड़ो गाठो माल खवाड़ो सही की रही प्रभु दा। काई नाना, कई बात करेगा है तू, हैं? दाणा का हलवा ती भी खुशबू आती रहेगा। अरे हापड़ी धोई ने तैयार रे, तो खुशबू आवे के? कोई दाणा का हलवा खावा ती भी खुशबू आती रहेगा। प्रभु दा दांत घणा खा लिया है, लाइट नी है अपड़े, एक घंटो रहियो है लाइट बंद हुआ में। देखी ला कूड़ा पे, न साला गाम में आपी तो ठंडा मर रिया है, धुआं आई रिया है अणमें ओस का। अरे, घणी ठंडे हो, घणी ठंडे। जीवता रिया तो काले पाणत करा, साला घरे अभी तो। ए नाना, अतरा हद्दी घरे नी जवा। 5 तो बजानी ज पड़ेगा यार। भले धुआं रिया हो, न भले अंधारो हो। बेशा लेने जाणो तो घरे मारे, 4 बजे बेशा लेने घसण करे वा घरे। ए, लाइटा तो रुआ मु या, थारे जाणो तू पहुंच। अरे, मु तो कई वहां आधो कान घंटो लाइटा आएगा, दो तीन क्यारा में पाणी मेली ने सल जाऊं घरे, लाइटा आएगी तो चार पांच क्यारा पी जागा, नी आई तो वाह, स्टार्टर के टेको लगाई रियो हूँ, फिर जाती वेरा टेको हटे दीजो टिंडिया को। ए, कई टेका मत लगा तू तो नाना, वैसे फसला साबर नी आएगा, ये लागी री मु, पाणी होता रहियो काल तो। कई वे देखा। ओ, पाणी पड़ेगा, ऐसे हड़पड़ देगा ये तो काम।